Kei ding ahi. Masapen in, tuni mission ni jong le, hitabang phat pha, phat hoi kamu a, hitabang a mipi masang ding thei a kaum jin, mipi jouse, lamkai ho jouse chunga kipa thu kasei jin, tuni Ngaminlun Bronson hi, kei dinga kapenpi, kanao pasal ni bou kei hon ahi, tunin gam le nam a dingin ahinkho ahin todoh in, alangkhat a, tunin gam le nam a dingin ahinkho todoh ta jongle, hiche ama ahinkho todohna hi kon hung teng ngai le, Kuki nam mite a dinga kidemna ho, paithahna le, ahilouleh kilungkhatna ahidoh theina dingin, hiche kanaopa chunga hi gam le nam a dinga ahinkho todohna in pang hen tin kaseidoh nomin, chuban le tunia mipi eingailu a hung kikhom ahilouleh, kanaopa alung hin boipi, organization lamkai hihen lang, ahilou CSO lamkai jat chom chom ho hijongle, tunia kanaopa hichan geiya loupi tah le thupi tah a neibolpina ho, ahung kikhom mipi ho le lamkai ho chunga nachung cheh uva, kipa thu kasei hi ti chu chomcha kanaopa chunga houlim lou ding kanop lou jeh a chomcha hijongle kahung houlim ahin, kasei khel a ama le kingaidam ding keima pa chun tante. Kipa umin, avan che pai kit u hitin. Tua hi Sadar Hill Chief Association lamkai chengin phat ding tu kati pa in, langkhat a sei ding tamtah sei ding aum pon, ipi na sukei uvin. Ahinla, Satneo, kachapa hinkho hin neokhat kasei leng, iga het theina diuvin. Ama hi apa jong matah a um tapon, chukit le api hi sot thimpi ahi jengin, iga het theina diuva chun, api amitcho a Kailele nu tupa chu ahi. Chukit le Satneo hi masang jep a chun, akoma ahungin, ama jong lai lim kema um ahin, hepa, ina kache ding ahi, kache louva ahile ahoitai. Pasal sese numei ho kahung thahdoh vangin pasal sese hin pan kalah uva, kho kangah lou le thei poi. Chukit le ja thum thum jong kato kit diu ahin, kabhara ding le kato ding eipe pe in atin, sum hung thum kei jong, le hung damsel in ta, sum kapeh chu. Janhi a chu langa hung kile kadan hin, chutabang hi tu sin na an tu ahin. Hijeh hin kagel a ahile, cha jong pasal thum anei in, numei ni anei in, chapang neocha cha ahin. Ahile, nu apa jong um talou, hitabang khangdong khat in, hitabang lungsunga hung kisaboi a, lamkai ho sese, alung umna pat na hin boi a. Amin chen kisei hen lang le, kisei khel ding ahin, an boipi sese lamkai ho chengse. Tuna ichapa u hiche laiya lum a, hitabang a hi, nampi min a ijou thei, kakithang an lheh in, kachapa jong, thina dang dang a thi hen lang mihem chu khatvei thi cheh diu ahin, thina dang dang a thi hen lang hile, hitabang a hi, nam a dang a kisim thei lou ding ahin, ahinla tua, nam a dang a kisim thei ding ahin, kakithang api lheh in, alhan nom in chol lou intin, chukit le adalha a insung mite, aji acha, chapang neocha cha ho hi, asim theina dingin, i Pau Pathen in thangvahna pe theina ding taona nei jing u hitin, chukit le nampi in, nampi lhun lai kivui na, ipu Lungneng toh kivui tha thei a, phatseh a hilai, nampi lhun lai kivui na khu, ngailu thei dinga, Pathen eipeh uva, hiche jong kacha kivui in, hiche a martyr chang ho kivui in ti geldoh thei nia, lhan in phalpeh ho chunga jong kipa thu kahin sei in, ahung gong ho jouse chunga kipa thu kasei in, chukit le tuchan a, alung up thei ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, achaina in, hiche sopi ho, chate ho lungthim hin, nampi kiledohna, chukit le, tua galjona, hung hita hen ti hi, achaina kahin sei hi, kakhelna um ahile, nei ngaidam in, keima phat chon tante. In, kakithang api lheh jengin. Abelin Pathen kathangvah kahi. Tuni hin chate ho lah hin, mi thum lah hin, niteni hi kakisei le, Satneo ahin, chuteng le Ngaminlun ahin. Ngaminlun hi ahile, kanao aneo pen, apa Seideh ahin. Ama chapa ahin. Kei a dinga jong kachapa ahin. Hijeh chun tuna kei kahung ahi. Ani channa chun Satneo hi ahi kit na ahile, kachanu, Seideh chanu, ajipa ahi kit ne. Tua hi kangaito le, langkhat a kavet le, ka insung uva hi, tuni a hi